Lang ya, nek nung bang pule. Ay, kur. Kora, kora. Kora, kora. Yay! Yeah! Let's go, 5-1. How are you? I'm doing well. Okay, let's go. 8-1. 6 more 1. 6 more 1, yalla. Ay, no, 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 hey, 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 no, no, no. Okay, score. 8-4 more. Hey, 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 hey. 3 more 8. 2 more 8. 8. Ang hala, two ba? Yung, yung, makaba't mo. Go. One more. Mudon bɛdin. One more, let's go. One more. Five more, one more. Four more, one more. Time, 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 one, one. مضبل. مضبل. يا، مضبل. مضبل. مضبل، مضبل. كان مضبل.